Tanan kaaway, wad-on kami ha imo. We believe, God, you are powerful, and that is the truth. Your name has power, O God. It can break the chains of the sinful life that we have. We believe, God, na may paghihimuon ka hini nga place. So yana, O God, ikaw an mamuhat. Holy Spirit, we speak your name in this place. Ikaw an mamuhat ha kada kasingkasing nga bag-o nga makakabatian han imo mga pulong, O God. We adore you, O God. We exalt your holy name in this place. Jesus, be the center, O God, han amon pag-iiristoryahan yana. Imo an himaya, O God. Ha imo mapataas an ngaran. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Praise God. Sige, may-ada pa didi mga lingkuran ha front. Ano nga bag-o pa la nga nasulod, ano? Tara. Maupay nga gab-i. So, this is our second midweek, ano, yana nga 2026. So, yak na daw imo sapit, bangin first time niya bumalik ha church after last year. So, Happy New Year! Yak na daw imo sapit, Happy New Year! Welcome home again. Yan. So, damo na nangyayari. Sige, praise God. Sige, damo na nangyari, ano, ha aton han last year. Nga nagtitikang pa la ngani an year. Bagat second week dayon, ano, di na la iya matatapos dayon an month. Pero kaupay la, no, kay may-ada kita New Year na gina-allow ni Lord ha aton mga kinabuhi. Kita daw imo sapit, nagpa-straight na ba hiya an iya buhok? Wow naman! May nagpa-short hair na ba ngada? Bag-o nga color an iya buhok. Wow! Di ba? Maghusay mga gwapo. Iba talaga an aton mga SFCA family, no? So, kaupay la, no, kay New Year is really a reminder para ha aton ngatanan that God doesn't just end our years, He also gives us a new chances to start anew. Praise God, ha, no, ha New Year, kay may-ada kita time utro para magnilay-nilay han aton mga ginhinimo han last year and to really have our New Year, mag-start kita ngada kan Lord. New Year, no, waray hiya kapangyarihan para bag-ohon kita. It's only the Lord. So, diri kita natapod ha New Year resolution, natapod kita ha nagchi-change han kinabuhi, and that is Jesus. Amen. So, yana, may-ada ako karuyag ig-istorya ha iyo. Karuyag niyan story? So, may-ada kita didi, ayan, ada na nga niya kanina pa. So, yan, ini hiya hi Jim Elliot. So, I don't know kon nakagkita na kamo kan preaching ni Itay. So, usa ini hiya ha mga na-share niya, no? So, iristoryahan ta hiya. Hi Jim Elliot, adi niya, didi. Adi kasi niya asawa. So, adto hiya didto, ha? Right side, tikang didi ha akon point of view. So, yun. He was born, no, ha USA. From a young age, he was deeply spiritual. Bata pa la ini hiya, grabe na ini iya heart ngada kan Lord. While still a teenager, ano, he really felt a strong calling to missionary work. Among ha mga unreached people, diri la pa gud nakadto basta la nga ada la dida ha gawas, an iya ginkakadtuan mga lugar nga mga kasulok-sulokan. So, he would really have that kind of heart, no, to really reach the people nga diri nakakabati han gospel. So, yun, he would oftentimes seen in a remote areas kun diin diri hiya sugad han aton nakasanayan dinhi, di ba, mga taga-city man kita, husay, Catbalogan City. So, di ba, mga hagrayo, grabe ini hi Jim. So, han 1950s, no, may-ada hiya mga kaupod, may-ada hiya missionary team. Diri pa, anay. So, asya ini iya famous quote, ha, no? So, amo ini it iya, grabe it iya kuan, "He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose." So, nagkamay-ada hiya calling ha Huaorani people, no? Ha, kuan ini hiya, tribe people ha Ecuador. Sige daw, makadto karuyag niya kumadto Ecuador. So, grabe ini iya calling ngadto ha Ecuador, no? So, may-ada ini didto mga tribe people and Huaorani people. They are known for being extremely kuan hira. They are extremely isolated and often hostile hira toward outsiders. So, di ba, kun makadto ngani kita ha mga borders, an iba gini-welcome kita, like, kun may-ada taga ibang bansa, kumadi ha Pilipinas, grabe it aton pag-welcome ha ira. Minsan ngani, diri na damo an mga papeles, di ba? We just welcome them. Pero ha ira, diri talaga. They don't want to welcome new people ha ira tribe. So, yun, grabe hira ka-isolated, no? Ngan, ini nga team ni Jim Elliot, no? May nagwa-warn na ha ira nga ayaw kamo pagkadto. Kasi sobra hira kadelikado. Pero you know what, bugto? Hi Jim, may-ada hiya conviction ha iya kasingkasing. He wanted to reach a people who had never heard the gospel. Grabe an iya heart, ano? Makadto ka han usa nga place nga pwede ka patayon. Pero he really have that courageous heart, no? Kumadto talaga hiya. So, amo ini an iya team. Amo ini hira, usa dida piloto. Kaupay an story hini nga mga missionaries, no? Kuan hira, hira hi Ed McCully, hi Nate Saint, tas hi Roger Youderian, ngan hi Pete Fleming. So, upat ini hira nga missionary, including hi Jim. So, yun, grabe it ira pag-initiate just to really have this connection with this tribe, ano. They would initially drop gifts from an airplane, di ba, may airplane hira. So, asya nira ginhimo para maging friend nira ini hira na tribe. So, grabe, nagda-drop hira han mga gifts through airplane. Tapos, an ini nga method, no, ira ini gingamit to really have a friendly relationship hini nga tribe. So, because of that encounters, nagkakamay-ada talaga hira limited time to really have this friendship with this tribe. Pero bugto, han January 8, 1956, tragedy struck. Jim and his companions were killed by the members of the tribe. Grabe, no? Ginpatay hira han ira gin-reach out na mga tawo. Their deaths, no, it really shocked the whole world. Ngan damo nag-wonder if the mission had failed. Di ba? Kumadto hira just to share Jesus, tas papatayon la hira. So, failed talaga adto kay ginpampatay hira, di ba? Para aton, failed talaga adto. But you know what? Diri dida nag-end an story. Some of the Huaorani tribe later became Christians. Hin-o an nakapagpatuloy han ira mission? That was Elisabeth Elliot, an asawa ni Jim Elliot. Imagine, ginpatay an im asawa, makadto ka han place just to share the love of Christ. Di ba? Diri talaga hiya madali, bugto. So it was really an amazing kind of active faith nga diri niya karuyag nga ini nga mga tawo diri kumilala kan Lord. So it was a very beautiful story of forgiveness. Sugad man liwat hi Lord, di ba, gin-forgive liwat kita niya. So sugad an iya, grabe an iya heart for this tribe liwat gihapon. Siring pa ngani, "True courage is giving your all for a higher purpose even when it may cost everything." It cost their life, bugto. Ikaw, nasi-share ba naton hi Lord? Even though we have many access to many things today, pero hira that time, waray. And they only have the courage to share the gospel. Jim Elliot, ano, and his friends understood the urgency of sharing Jesus. Kay iyan an iya nangyari, no, 1950s pa. But God still wants us to see that preaching the gospel is very, very important. Bugto, may pakiana ako. How many people have you shared Jesus with? How many have you shared His love with? Do you still feel the burden to share God's word? Bugto, the days are evil. More than the things we achieve hini nga kalibutan, God needs an evangelist to proclaim the gospel. He needs us. He needs you. Praise God. I hope, ano, mag-start kita hini nga year 2026 sharing Jesus. Dako pa ta time, January pa la, no, may-ada pa mga masunod na mga month. No matter what the cost, bugto, let's keep on sharing Jesus. Because our theme for tonight is inspired han kumadto kami ha G12 National Conference last year, no? The urgency of evangelism, but this time, I titled it The Urgency of Sharing the Gospel. Emmy, lagi paraphrase ni kuan. So yun, the urgency of sharing the gospel. So sige, mga bugto, let's all together get our Bible. Kadto kita Matthew 28, verses 18 to 20. Sige. An mga waray Bible, diri na la. Sige, verse 18. Jesus drew near and said to them, "I have given all authority in heaven and on earth. Go, then, to all peoples everywhere and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit." Last verse. "And teach them to obey everything I have commanded you. And I will be with you always to the end of the age." Praise God. So, it is known as the Great Commission, no? So, amo ini an verse nga Great Commission, that is. So, background han aton passage, mga bugto. So, an aton passage is found in the book of Matthew 28.